Sciaru, ti vattiu Tanu. Tanu, Tanu, unni si? Uella, cucì, tutto a posto? Botta di sale, tu sta parrannu! U dicisti tu ca havi a parrari! Chi fa, prima addumi i luci e poi ti scanti di la bullietta? Papà, mamma, l'ursacchiottu parra! Vabbè, vieru, ti manci troppa Nutella! Mi giuru ca papà è so fugnu! Passò chiddu du sfinciuni? Perciò, tu ricordi quannu eramu nichi? Ti pari ca mu scurdavu ca mi purtasti a fari i bagni a Mondello e mi facisti ossidari tutti i batterii? Va, fazzu na telefonata e scinnemu. Mi raccumannu, ossì, quannu finisci i chiamari tira la catinella. Buongiorno. Amunì ca purtavi i cosi pi fari la pasta. Vabbè, u capivu, sta jurnata stamu tutti diuni. Sta jurnata fazzu l'anelletti a fornu. Un t'apparari mali, mettici lu condimentu. Aspè, vuoi diri ca un m'afiru a cucinari? No, no, un stai dicennu ca un t'afiri a cucinari, stai dicennu sulu ca nna pasta a furnu u condimentu ci va abbondanti, ma unni ti nsignasti a cucinari, a mensa du poviru? È inutile ca ti strichi stasira picchì un ci nesci nienti. Amunì, John, un t'ammutriari. U sai ca ti vogghiu beni. Sei biedda. U sacciu. Botta di sali! A 35 anni ancora ti scanti di trona. Oh, chi vuoi? Haiu aricchi fragili. Oh, bedda matri, picciottu, sintisti u truonu? Fatemi spaziu ca m'arrizza tuttu u peluci. Io stavu un tavutu. Amunì, cantami a filastrocca. Quannu c'è malu tiempu, io mi mettu qui, mi stau sutta i cuperti e taliu a televisione. Ammuccati chissu e bati na ghirida, pi mia i cristiani si ponnu bagnari. Buonasera, io sugnu cammarieri. Siccome scuiddavu a battuta, vi stai purtannu i pruna e na buttigghietta i vinello. T'arricordati un po' la discoteca? U sai ca ancora c'haiu i dulura? Non litigato con mia moglie, perché io di nascosto c'ho l'amante. A me piace le Gianni Celeste. Gianni Celeste è u megghiu, comu a iddu un ci nn'è. Trappola sta fuori. Talè comu fazzu a capriola. E parla amore con l'amante. Botta di sale! Tu rissi, Gio, ma annappiaru l'uocchi è un fici a puostu. Un t'affirare, pruvavi a ballari. Amunì, però la canzone era troppu bella. Era n'autra la canzone. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, con me non c'è più niente. Ora tu m'hai a spiegari na cosa, ma sta jurnata semicomunione o hai a ghiri a fari la pubblicità du coccolino? Quale pubblicità du coccolino? Aggiustati a cravatta. Pari ca sta jennu a un matrimoniu. Ossì, mi po' pristari qualchi tri euru ca m'accattu la colazione? Mi scuidavu u portafogghiu a casa. Vabbè, u capivu, sta jurnata ti spuntò la cora. Mi raccomannu, ossì, passala asciuttu. Allura, tu cosa sai fare? Sacciu maniari picciuli. E se qualcuno si scorda il resto? Mu nfilu n sacchietta e fazzu finta di niente. U travagghiu è tuo. Ma quella picciuttedda. Chidda picciotta nuova? Via da. Va bene, l'abbiamo capito, era meglio che si giovava. Lo sai, conosciamo una picciottedda, fa la cassiera al supermercato. Vabbè, vieru, sugnu cuntientu. E comu si chiama? Siddu t'afiri, nzertalo. Mary. No. Taninella. Nonsi. Rosa. Mai Maria. Mariella. No. Ma ti pari ca u pani mu manciu du cuorzu? Non lo saccio, non un felice pane, ma. Ora facemu una cosa, ti dicu tutti i nomi a unu a unu e tu mi dici quale. Michela, Saridda, Ursina, Sandra, Amelia, Anciluzza, Ninuzza, Rosuccia, Grazia, Graziella e Grazia a to soru, Bastiana, Pina, Ciccia, Calogera, Camilla, Cosima, Cugna, Donatella, Milena, Mirena, Iris Cuccaini, Iris ca ricotta, Botta di sali a Fulippa. No. Aspè, aspè, è un nomi ca finisci cu Ina? Po essere. Ah, allura mi vulevi pigghiari pi fissa, senti ccà. Allura, Marina, Cuncittina, Peppina. Peppina. U sapeva! Oh, ma chi è sta cunfusioni? U sai unni mi sientu? A puosta! Eh, ora facemu grapiri. Viri comu favi na mozzarella.